E lì per lì una vus cume dal ciel la fa: Maria, ti te sé furtünada, perché il Signur l'è chì, vesin a ti. Lé l'è restada lì cume incantada e la pensava: chissà se 'l vör dì. Sun vegnü a dit una roba, Maria. Ti te ghe piaset al Signur, el qual per vegnì al mund, te sét, el vuraria stà in del tò venter de adès a Natal. Perciò de chì a 9 mes el nassarà de ti un fiulin, che te gh'é de ciamàl Gesù, perché lü el ven per perdunà el mund di sò pecà, pur de salvàl. Oh, angelo de Dio, cume 'l pò vèss, se mi cunt el Giusep ghe sun mai stada? Gh'è no bisògn de pensà sura adès, che pö 'l Signur le tröva lü la strada. Alura lé, prima amò de capì tüt quel che 'l cumpurtava pö per lur, sensa stà a cinquantà, la dis: Sun chì. Mi vöri vèss la serva del Signur.